Lele, phi khlañ. Kanda phi tharai kane ka pisa. Kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai tan. Sister, hap siew katno ma? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ole man la ho. Meri no me. Meri no me cha o da yuksi cha we. Ngal sten yu khi yong o. Ha yong ma bot. Ar kumu de mi na. Mon musim musim bat las le kursi ni chem situ tu. Manda jor tu ro tet bru ma. Kanu yong da di bos mu lai hem go. Kanu di si yong go? Si jar. Mana to company cement khut phi ma? Oh, ida hoi bang ulai bin ei jap than. Abru chini ka i khuna i bha i hok ang ka da phi wan. Lai nong si e bi da lam cha yap phi. Bha da chi jar jar. Ngan ong itæ ang bul bul po tu dham chi jar ju da yap tu da hai hai. Tæ vin le dai ri dai, dai mga hok ri ti lok ajor. Bha nong si ar hoi nong. Ni suer a lai. Yom nga khut ba phi na yo o pynman de. Pynlai bai ka de public hearing ka na. Na lai ko pep. Este. Ta yom manda lai phi de pynbun majority ko de yo jop ka de public hearing ka na. Nga yom tu phone smalong. Yom kumom steno ti yang ole. Da ba ang kanu ma he lai ba kher ne ang kinaru bru ne ti tu phone me se. Eh, le ga long, long. Mina deng mate. Nga em dur a tæ yom. Ta, nga la ubi ne, nga la dom lai ne. Es dom kam tena lar ga, es suer ga. Nga la lai da iwan i khun i hok ang i da i la da em wa cha wa tu da i brut da ya. Es suer ga la da ong i da phone than pra ma ya. Tæ hi ka i di cha ru ti tup me wer kam tæ. Haru la yom. Abru da ra pia ra taro da piwan kino sngi bi hoi mo ba cha ya piwan. Bai ko lai tæ lai ngan a wender ngan da tngar ka. Oh, wa da ong ai lok i jor mi, a pyntiar ka no. Mo, mudur bi di pa nong si, bi di si da. Pyntiar bi ka da. I khun pynjop bi ka da khar. Hoi mo. Pyntiar, pyntiar bi i bra pynaram dur kom na. Me ram ni ne lam khni phone nga. Oh, to, hoi wa to. Nga nai u khui na tir bo sai me so ja yo mi jan. Ta, fer da. To me nu ro pi phone ma. Ta, ta. Ta.